Oke, what's up? Welcome back with me. Bale ulang deng kita, Rendy LKS. Oke guys, sebelum torang mulai, lebe bae torang intro. Oke, what's up? Oke guys, sebelum kita mau mulai ini video, sebelumnya ta mau tanya ngoni pe kabar, apa kabar? Semoga ngoni baik-baik saja, guys. Karena torang sekian lama torang nyanda baku dapa. Karena so sekian lama ta nya bikin video, 1 bulan. 1 bulan lebih lah, tong mo bilang ta nya bikin-bikin video karena kita sibuk, guys. Kita sibuk deng kita ada cari doi for Natal, begitu. Jadi kita itu berpikir for mau bikin konten tapi nya dapa-dapa bikin konten. Dan oke guys, di video kali ini kita nyanda mau bikin video parodi, short movie, atau konten-konten lain atau bariek. Kita cuma mau banyak bacot di sini, guys. Kita mau bilang pa ngoni, ta pe channel kedepannya kita akan bikin video yang belum pernah kita bikin. Dan kita ada mau bikin video lain lah, bilang video yang bisa menghibur pa ngoni. Jadi, ta pe channel ini untuk kedepannya di tahun ini semoga boleh lebih maju deng lebih kreatif. Deng for ngoni selalu support pa kita, itu yang paling penting. Oke guys, makasih banyak ngoni selalu support pa kita di tahun 2021. Ngoni semua memang terbaik sampai sekarang kita boleh bikin video sampai saat ini. Deng guys, tu hari kita dapat status for mau berhenti menjadi youtuber. Itu cuma mau berhenti sementara, nyanda berhenti selamanya. Jelas kalau berhenti selamanya, kong ta pe doi mau taru di mana? Mungkin kan taru pa ngoni, guys. Jadi kita itu cuma mau berhenti sementara karena kita ada, kita kwa itu terhalang oleh keadaan sampai kita begitu, guys. Sampai ta boleh bastatus, boleh mau berhenti jadi youtuber. Tapi kita nyanda mau berhenti dari youtuber, guys, karena ta pe perjuangan dari dulu kita nyanda mau sia-siakan, yo toh. Karena ta pe perjuangan dari dulu da jadi youtuber ini bukan sia-sia kong iko jadi toh sampai sekarang. Sampai ngoni boleh lihat kita tampil beda, ya, tampil beda. Oke guys, makasih banyak ngoni yang support pa kita di tahun 2021. Semoga ngoni semua boleh sukses. Deng semoga ngoni boleh support pa kita di tahun ini, 2022, supaya kita boleh bikin konten lebih banyak. Kita bikin konten lebih banyak, ngoni sub ta pe channel. Oke? Pokoknya depe inti ngoni selalu support pa kita. Deng makasih yang 2021 so talu banyak ngoni da support pa kita so banyak kali, dan di tahun ini yang kita suka, yang minta banyak-banyak, cuma minta ngoni selalu support pa kita agar supaya kita boleh mau bikin konten lebih banyak yang kedepannya, deng kita boleh tampil beda yang seperti ngoni tahu. Kita so nyanda mau bilang apa, guys. Jadi for ngoni thank you banyak, deng sekali lagi selamat tahun baru. Oke? Oke guys, begitu saja ta pe bacotan-bacotan di video kali ini. Begitu saja ta pe video kali ini. Sampai baku dapa di video berikutnya. Oke? See you next time. Bye.